ငါဘီယိၣ်ယိုရၤ ပနၢ်ငါရှုံ stay home ကတၢ်ရၤ အန COVID-19 နပူၤ ထုးယၤ ရုံးရမ်းရုံးမဲ နါပၢၢ်ရၤအီၤဒဲး အယိၣ်အစ့မုၢ်ဂီၤနံၣ်ဆိ အမဟိ လွင်ၢ်ဝိုရၤနရဲၣ် စနၢ်စယဲၣ်ဂ့ၢ်ဂီၢ်န့ၣ်ဂ့ၢ်မဲ လွင်ၢ်တုံဆဲးရဲၣ် ငါနဝ် စီၤယူၢ်ပၢၢ်ကလါ။ မံဖိအဒ့ၣ်ဂ့ၤရဲၣ် အိၣ်လီၤက့ၤရၤ လွင်ၢ်ဝိုရၤနရဲၣ် တုံဆဲးမဲ စီၤဂ့ၢ်အ ငါနဝ် လွင်ၢ်ဝိုတုံဆဲးမဲ မပာ်မကဲရၤနရဲၣ် ရူၢ်ဆံ ငါနဝ် စီၤဂ့ၢ် မိၢ်ဆမ်ယူၢ်ကလါ။ အရၤရူၢ်အပ့ၤငါန့ၣ် ထဂီၤငိုဆဲးအဆိ ငါန့ၣ်။ ထဂီၤငိုဆဲးအဆိရဲၣ် ငါနဝ် မိၢ်ယူၢ်ကလါ။ အံၤ စီၤဂ့ၢ်လွင်ၢ်တုံမဲ ထဂီၤကရၤရူၢ် အမံၤကအိၣ်ကရၤရူၢ်ပူၤရၤ လွင်ၢ်စီၤဂ့ၢ် အန ပၢ်မဲ ငါနဝ် ထဂီၤငိုဆဲးအဆိရဲၣ် ငါနဝ် မိၢ်ယူၢ်ပၢၢ်ကလါ။ စီၤဂ့ၢ်ဆဲး a ကတၢ်ရၤ အံၤဆဲးအ ငါနဝ် အလၢဆိတၢ်ကလါ။ a၊ a၊ a ကတၢ်ရၤ ယွၤ ထွဲမပူၤ ထဂီၤငါရၤ မထိၣ်ယၤ အရမငါ အရမငါ။ အံၤ ယိယိစၢ်တၢ်သဲငါရၤ။ အမဲ တဆဲးအ e ငါရၤ။ အံၤ e ကရၤဆဲး e၊ e အံၤ ထဂီၤငါရၤ။ အမုၢ် ထိၣ်တဆဲးအ i ငါရၤ။ i၊ i၊ i ကရၤဆဲးငါရၤ။ အထိၣ်ဆဲးအ o ကရၤဆဲး o၊ o ကရၤဆဲးငါရၤ။ အမုၢ် အထိၣ်ဆဲးအ u၊ u ကရၤဆဲးငါရၤ။ အလွင်ၢ်ဆဲးအ လွင်ၢ်ဆိအ ထဂီၤငိုဆဲး ကတၢ်ရၤငါရၤ။ အလွင်ၢ်တလၢ်တၢ်မတၤကလါ။ a၊ e၊ i၊ o၊ u။ အံၤ အရူၢ်မၤရၤ အလွင်ၢ်အ a ရဲၣ် ပ့ရူၢ်ဆံရၤ နဲၣ်ရဲၣ် ဂုာ်ကလါ။ အံၤ နဲၣ်ရဲၣ် a၊ a ကလွင်ၢ်အ အကောင့်ထဲ အံၤ လၢမ့ၢ် အကောင့်ထဲ ကရၤ လါ ချောင်းတို မဲ ပ့ၢ်ဆါ ချောင်း ဂၤရၤ။ a ကရၤရူၢ် မ့ၢ် ပၢၤန့ၣ်ဂ့ၤ မ့ၢ်။ အမုၢ်ဆ့အ e၊ e ကလွင်ၢ်အ အတုံးအ့ၣ်ခိၣ် မ့ၢ် လါလံပ့ၢ်ဆါ e အံၤ အဆိမး ငဲၢ်ရူၢ် ဂၤရၤ။ အမုၢ်ဆ့အ i၊ i ကလွင်ၢ် စၢၤ ပိၢ်စၢၤ ဆါ စၢၤ တ အတုံးစၢၤ အိၣ်စၢၤ ပိၢ်စၢၤ မုၢ်စၢၤ ကၠိ ကၠိ လါ ထိၣ် လိၤ ဆါ ကၠိ i၊ i၊ i ကရၤရူၢ် ဂၤရၤ။ အစၢၤ နဲၣ်ရဲၣ် ယွၤ အရူၢ်ဆံဆါ။ အမုၢ်ဆ့ o၊ o ကရၤရူၢ်အ လါရဲၣ် နဲၣ်ခိၣ် မ့ၢ် လောင်းယူၢ် မုၢ်ယၤ မၠၢ် ဂၤရၤ လါရဲၣ် နဲၣ်ခိၣ် မ့ၢ် လောင်း ဘိၣ်ဆါ o မၠၢ် န့ၣ်ဂ့ၤ မ့ၢ် အလွင်ၢ်။ o အဲ နဲၣ်ဆိ မုၢ်ယၤ o ဘၣ် ပစၢ်ဝဲတရၣ် ဂၤရၤ။ အမုၢ်ဆ့ u၊ u ကရၤရူၢ် အိၣ် မ့ၢ် အ့ၣ်ခိၣ် အတုံးဆိ တစံၣ်စိၤ ထိၣ်လံ မုၢ်ယၤ ဂၤ u ကလၤ အတုံးဆိ မံထိၣ်ရၤ ထွဲ မုၢ်ယၤ ဂၤ မနီၢ် မၠၢ် ဆါရူၢ် ဂၤရၤ။ ဆၢဒိၣ်ရဲၣ် လွင်ၢ်ဆိ ဂၤ ထဂီၤ ကတၢ်ရၤ။ ထဂီၤ အံၤ ထဂီၤ ကတၢ် အ့ၣ်ကလံး ဂၤ vowel၊ vowel ကရၤ တရဲၣ် ရူၢ်ရဲၣ် တၢ်ရၤ။ အမုၢ်ယၤ ဂၤ ဆၢရၤ လၢ မၠဲၣ်ဆိ ဂၤ တရၣ် ကတၢ်ရၤ။ အံၤ အလွင်ၢ်ဆ့ အနၢ်ပၢၢ် ဂၤနီၢ် လွင်ၢ်ဝိုတုံးဆ့ မ့ၢ် မပာ်မကဲ စီၤဂံၢ် ထဂီၤ ငိုဆ့ ဂၤရၤ ဆၢရၤရူၢ်အ။ အ့ၣ်ကလံး မ့ၢ် ဂၤ vowel ကတၢ်ရၤ။ လၢမၠဲၣ် မ့ၢ် ဂၤ လွင်ၢ် ဂၤ တရၣ် ကတၢ်ရၤ။ လွင်ၢ် ဂၤ ထဂီၤ။ အံၤ ထဂီၤ ငိုဆ့ တလၢ်တၢ်မ့ၢ် ကလၤ။ a၊ e၊ i၊ o Ai, me la khakhi me di be kara, manao khanchara.